Tun kprcham saran va Nowlamrek maa 5. Aubuli tlot maa krok maa pnu thlai don. Kumi khat ti pnu mtlak mpha thu, miilai khat ti ti di proi da mata mlei ava thu kmin ni dei dok da ungu arya thida mlei kthi thu lit kma rim kdi am sa bi amangi mi pnu tlak legi pnu sra. Malam 2. Dit mata kumi khat ti khur kbur nau mak mai dok mata nom sa ke mak mai dok mata don khal sa ke mak mai dok mata chu chu khau nu drok mai dok tida kthi mam am dat bi ma va kbur sa mamangi kbur mak sra. Malam 3. Dit mata miilai ji thon le tubur na du mangi thong dok tida mada kim de dok kpha thu mdol pthi dat bi mangi kma kata. Malam 4. Dit mata kumi khat ti ner thungki pau thit don pau that don tham da pau rel tida pau tham di chuni dol thi dat bi mangi kma kata. Malam 5. Kumi khat ti hava le thungki perma sa dok bi mangi mapnu tla doka ndu thi thutra. Malam 6. Amangi pnu tla legi Mukpu hin pa pnu thlai don don ra, amangi pnu tlak legi kelram don kel don pnu thlai don rang legi nu tup thuk ra. Ungu thimpu ngi pnu ton da plat pik rang legi plat pik ra. Tainu mamangi pnu tlak na kpermak thlai don ra kelram uthu gam mabi uthu tsai kni mata in uthu sum tsai khat, khat ti pnu thlai don o tidita ungu khat ti kaka pnu thlai don, ungu khat ti kaka thlai don rang i Mukpu nda Mukpu hin nda thura. Malam 8. Mamangi thimpu hin mlol peher don le mlu tsai kerkai dati pnu thlai don ra. Malam 9. Mihia sulpur tong tha kiai ra ungu mihi angchia sulpur chopit loi don le ndu plon ra ava pnu thlai don. Malam 10. Odili nolam dil kroyi nikrit na ava kaka thlai don tora anto nu nong perma ndu plat pik nara thimpu ngi plat pik ra ungu mamangi plat pik pasra. Malam 11. Pdainu mamangi uthu kni mata in uthu kni da ruk mapthup zan mabi pnu thlai don chasit vaipin saral ni mamangi nduk thura mlen thau le krim di perhau roni me liya ava pnu thlai don. Malam 12. Mamangi thimpu hin perlan don thimpu ngi ya khat thlai tbai don le Mukpu hin sugul tun uka thlai don rat pik sra. Ava pnu thlai don. Malam 13. Anta pnu tla mi da plat pik narang legi thimpu ngi plat pik sra ungu cha som thlai don lulu ngi phutlem ava thimpu tumra. Permak thlai don. Malam 14. Mukpu ngi Moses hin theda, kumi khat ti mlam rin cha thu kermak doka Mukpu dona rek sir thu pnu tlak dok bi Mukpu hin permak thlai don do simra. Kdim klim kbi kta kelram pa khat mman ava mpa ki sekel mlo mdo korot na dil kroyi sumsai sekel tia dit mamangi simra ava permak thlai don. Malam 16. Mma ngi ksir nong thu mma mdo perma sruk pernga tpom don le thimpu hin sruk pernga tpom don le thimpu hin mdo pik ra. Ungu thimpu ngi kelram pa khat thu persin don le mma plat pik nara permak thlai don pik sra ungu mma va plat pik ra. Malam 17. Ungta klo rome dida Mukpu ngi pau mdarem dok thungki kumi khat ti kermak doki klom kuthubi mamangi perma saka. 18. Mpa o thungki mman sumsai mdo korot na dil toyi kelram rek thungki klim kbi kta kelram pa khat kiong don le mamangi thimpu hin do perlan ra. Thimpu hin do perlan ra ungu kermak dok ki mnong perma mdo plat pik narang legi thimpu ngi permak thlai don pik ra odili plat pik pasra. Martin vang tuni ki unsun na maa 5 kprcham a tru. Nowlamrek maa 5 kprcham a tru. Sila ka kprcham puya sakin kin pan pun Jisu sutari pisan sa Jisu ni.